Da bannya te adili, burcini mana te adili, bannya din bisa burcini. Da bannya te boro kaŋ alsilaama no, burcino mana te alsilaama, bannya din bisa. Da bannya te boro kaŋ ga humburu Irkoy, burcino si humburu Irkoy, bannya din bisa. Da bannya din te boro kaŋ ga Irkoy gana, burcino si Irkoy gana, bannya din bisa. Da bannya din te boro kaŋ ga boŋ dumi Irkoy yaamarey se, burcino din si boŋ dumi Irkoy yaamarey se, bannya din bisa. Da bannya din bina ga boori, burcino din bina si boori, bannya din bisa. Da bannya din goyey ga boori, burcino goyey si boori, bannya din bisa. Da bannya din si zina, burcino ga zina, bannya din bisa. Da bannya din si boro wi, burcino ga boro wi, bannya din bisa. Da bannya din a si zay, burcino ga zay, bannya din bisa. Da bannya din a si taari, burcino ga taari, bannya din bisa. Da bannya din ga humburu Irkoy, burcino si humburu Irkoy, bannya din bisa. Shayir fo ga ne: "Wa kam hurrin yaqumu maqama abdin, wa kam abdin yaqumu maqama hurrin." A ne ce boobo ni ga di burcini, a ma ka ga kay ga bannya goy te, yaadin ga nga nda bannya kulu afo no. A ne ce boobo ni ga di bannya, a ma kay ga burcini goy te, yaadin ga nga nda burcini kulu afo no. Daama, Irkoy tabaaraka wa ta'aala, a go ga ci aaya ra, a ne: "Ba'dukum min ba'din." Burcini ma haggoy nda bannya, bannya ma haggoy nda burcini. Irkoy ne, zama araŋ kulu care ga no araŋ fun. Danga Irkoy ga ba iri kulu ma faham nda care. Iri ma si du problème nda care. Kulu Irkoy ne burcino se, haggoy bora din kaŋ se i ga ne bannya, nin nd'a kulu care ga no araŋ fun. Irkoy go ga ne bannya se, haggoy ni mo, bora din kaŋ se i ga ne burcini, ni ma haggoy nd'a, nin nd'a kulu care ga no araŋ fun. Ifo no Irkoy go ga ba neewo? Araŋ kulu annabi Adamu ga no araŋ fun. Araŋ kulu Haawa no na araŋ hay. Iri go ga faham? Danga kulu Irkoy go ga ne yaadin ga, maa no na araŋ fay. Amma gaaham nda kuri, araŋ kulu afolloŋ no. Ifo no naŋ maa na araŋ fay? Koddoru no n'a te. Boro koddoru ka a ga, i n'a di, i n'a te bannya. Boro mo koddoru mana ka a ga, sanku i m'a di, sanku i m'a te bannya. A ban. Kulu nga no Irkoy ne, nin burcino, ma ni lakkalo kanandi, ma haggoy nda bannya, ma s'a dokoray, ma s'a ban kamba kurfuta, ma s'a sambu a manti hay kulu. Yaadin mo, ni mo bannya, ma si zaari sambu burcini se, ma si konna burcini, zama nin nd'a kulu ɲa fo baaba folloŋ ga no araŋ fun. Ba'dukum min ba'din. Araŋ burciney jarey, bannyey ga no araŋ fun. D'i ye baafunay asulo ga, kaŋ ti Haawa nda Adamu kaŋ n'iri kulu hay. Araŋ bannyey jarey, burciney ga no araŋ fun. D'i ye baafunay asulo ga, kaŋ ti Haawa nda Adamu. Wo kaŋ Irkoy ga ba iri ma bay ga ti, nduɲɲa ra sinda i ma ne dumi ne kaŋ nga wo kaayi no waani kaŋ bannya hinne no a ga hay. Wo-din no Irkoy ga ba iri ma bay. Danga dumiyaŋ si no kaŋ i n'i taka, kaŋ ngey wo, bannya koonu no i ga hay. Wo-din no Irkoy ga ba iri ma bay kaŋ manti yaadin no. Bannya asulo burcini no. Amma koddoru no ka a ga, kulu a te bannya. Irkoy di daamayaŋ ra. Allahu akbar. Irkoy a ne: "Fankihuhunna", araŋ ma hiiji koŋŋo wayborey, "bi izni ahlihinna". D'i wane koyey yarda, d'i wane izino, d'i bilkaaniyo. Maana, waati kaŋ cine ni di koŋŋo waybora, nin burcini kaŋ